Chairman, chairman, I hail o. Hope una dey enjoy una sef. How is it going? Is there any challenge? Eh? Is there any challenge, sir? Is there any challenge? You like my jeans? But this table sef, how una go just be one, two, three, four, five, six, seven men? Una at least put one woman. Make I give una one. This table no too. Dem no be say dem no mind o. Na just for us to shift chair. Am I speaking your mind? I don't know. Na no mind o. This people fit just pay una bills. It's a Sunday. These are the things that we do here. Yeah. If you want say one talk, just come and give me mic, make you climb stage. That means some of us na comedian. Una dey low profile. Na this kind thing na happen yesterday. One man enter mosque, order Azul. Dem no know say na deaf and dumb, and e dey mad. Only him go enter, order Azul. And you know the funny thing, na the waiter na cause the problem. He just come. I didn't say he even talk. Say, "Give me Azul," e for better. He just point person bottle. Waiter run go bring am come. And the guy dey do like this, dey bring the Azul. Because who buy Azul no suppose dey dance like this. So the waiter suppose get sense say who dey order Azul. Normally, if you order, you know as e dey be, if you order Azul for club, then they go play Dorime when the Azul dey come. See as who order Azul normally dey stand. Normally, people this table fit no understand because na Jameson. Calm down, you too dey vex, relax. But you know you be comedian now. I just tell joke now, you dey take am personal. No, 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 no. Hey, okay, prove to me who sit down here. We dash you Azul. We dash you Azul. We dash you Azul. Waiter, we dash you Azul. Waiter, come. Give am Azul. Waiter, bring the Azul. Give am Azul. No, we dash you. No, pay the bill first. We dash you. Pay for the Azul before dem go bring am come. Put am for our bill. I will have you. Yes. I dey like this kind thing. Tell them you go play Dorime now. Give am. Give am Azul. Give am. Haba. I love you, sir. Give him. I hear. Give him two Azul. Two Azul. Give him two. You go give for the MC. For me. Make dem swipe first. Make dem swipe. No, make dem swipe. Make dem swipe first. You go give him. You go bless him. Two Azul. Swipe. Swipe. If dem play this Azul again, play this Azul, play this Dorime again. I no know say my helper dey here, how I dey talk all this? My helper dey here, I no dey talk anyhow. He say one for the MC, two again for am. But then he don swipe first, first, first. Two Azul. He dey wait. He dey wait. You no fit just buy me two Azul, man no give me lap dance. I no want anything. Go, go, go. You deserve a great congratulations.